Bungshi ni dan hkawm nga ai zawn, sumwi ni wam tai nga ai zawn, rai timung nye prat hta, Madu e, nang hpe ngai a hpum lu sai le. Ai hta hpa shakawng na lam n nga, nye akyang lai len kaja hte hkye la hkrum n mai. Madu e, nang hte ngai rau nga lu sai. Galoi mung n sum ai pra, galoi mung n htum ai asa, galoi mung n man mat ai, tsawra myit hpe ngai lu la sai. Shawng nnan e, Karai Kasang a chyeju hpe tsun n dang hkra kabu chyeju dum ai. Karai Kasang a hkrung ai mungga htawn tsun na matu, ahkaw ahkang jaw ya ai, Kawa Kasha Chyoipra ai Wenyi kaw sha a nga u ga law. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta bai myit yu na lam gaw, anhte hpa baw ra nga ai ngu hpe anhte ni bai myit yu, sawn yu re na, ra nga ai hpe anhte ni bai jahpring tsup la na lam mung rai nga mali ai. Tinang ra nga ai lam hpe n chye gaw ma kasha rai nga ai. Dai ni wenyi hta ma kasha tai nga ai asak hkrun lam gaw, hpa n lu la ai hte bung nga ai. Wenyi lam hta myi chyi ai wa, na hpang ai wa gaw, dai ni Karai Kasang hta n seng ai wa, hpang jahtum ai kan hte wan grung ai ngarai de kabai bang kau na, hkrum ging ai masha mung rai nga ai. Nang ra nga ai lam hpe dai ni anhte ni myit yu ra nga ai. Tinang ra nga ai lam hpe tinang myit yu na lam rai nga ai. Tinang myit yu na lam hpe tinang n sawn yu ai wa gaw mana hte bung nga ai, nga tsun ai. Chyum laika hta tsun ai, Karai Kasang n nga ai ngu tsun ai wa mana ai wa rai nga ai, nga ai. Dai ni nkau mi Karai Kasang n ra sai, nga na tsun ai. Mungkan ntsa hta hkum tsup sai, Japan mungdan hkan e nga jang, dan nga tsun nga ma ai. Hpa n ra, gumhpraw lu jang, tinang a yup ra kaw du hkra, gawk kaw du hkra shat a hpai jaw na ni nga, hpung dip dat na hpa ra, madang grai tsaw masai majaw, Karai Kasang hpe nyet masai, rai timung, shanhte a hpang jahtum a lam gaw ngarai sha rai nga ai. Shinggyim masha ni gaw gumrawng shara hpa n nga ai, ngu hpe, Chyum laika hta mu lu nga ai hku re. Marku a kabu gara shiga laika daw kaba 8 daw kaji 36 hta ning nga tsun nga ai. Masha gaw ndai mungkan ting hpe madu lu da nna, tinang a asak sum mat a yang gaw, shi a matu hpa akyu nga lu ta, nga na tsun ai. Mungkan ntsa hta su su nga mu nga mai ai ni manu mana nga ai. Rai timung, shanhte si mat yang, ndai mungkan ga na, lu lu sha nga mu nga mai, gumring gumrat ai, mawdaw, htaik, gumhpraw sumsing mungdan mai la wa na n re? Mungkan ga ntsa hta sha lam kau da rai na re. Hpa akyu n nga ai, ngu hpe tsun ai rai nga ai. Luka kabu gara shiga laika daw kaba 9, daw kaji 25 hta ning nga nga ai. Masha gaw ndai mungkan ting hpe madu lu da nna, tinang dai hten bya sum mat yang gaw, shi a matu hpa akyu nga lu a ta? Hten bya hkrum ai, hten bya a lam sum mat yang, anhte gaw hpa akyu n nga ai, ngu hpe tsun ai. Masha gaw ndai mungkan ting hpe madu lu da tim hpa akyu n nga ai. Dai ni mungkan ga ntsa hta, ra dik ai gaw gumhpraw re, nga na tsun ai law law nga ma ai. Nang hta ra dik ai, nang hta ra ahkyak dik ai gumhpraw n re. Mungkan ga ntsa hta gumhpraw lu na, ngwi pyaw lam, simsa lam n lu ai sumpum sumpam re. American mungdan kaw e grai lu su ai billion na, million na, sahte kaba langai mi gaw, grai myit n pyaw ai dinghku dum nta masha ni hte galoi mung hkrum hkrum mara re ai asak, n lu hkrung ai madu jan madu kashu kasha ni mung tinang hpe n hkungga ai, shaloi shi grai myit daw ai majaw, shi a hpung de ntsa kaw nna, hpung set nna, atsa htet nna, atsa lu nna, kadawng si mat ai. Mungkan ntsa hta dai ram law ba na ni, billion na, million na ni, dai zawn na si mat ai hpe yu yang, mungkan ga ntsa hta gade lu su timung, hpang jahtum ai anhte a asak hkrun lam si ai gaw pyawn rai na re. Dai ni na a hkumhkrang mahkra si jang, lamu ga hpe jaw sha kau na matu sha re. Anhte a hkumhkrang gaw kagam ga re, ga yun re ai. Dai majaw, si wa jang, na a asak wenyi gaw gade sa wa na, ngu hpe anhte ni sawn yu, sumru yu na, grai ahkyak nga ai. Nang ra dik ai gaw, a la na bai n re, a num na bai n re, Karai Kasang hpe n lu ai a num na bai, la na bai hte nang de sha, si yang gaw, na prat hta sinda adum na hkrap nga na lam sha nga sai. Dai ni la kaja n lu ai ni mungkan hta myit n dik nga ma ai, manu mana Karai Kasang hpe n lu ai majaw, Sara e, ngai la kaja hte bat mi dang sha pyi de sha yu na ngu nngai, nga na tsun wa ni nga ai. Sara e, ngai num kaja ra dik nngai, manit sakan mi dang sha pyi dai wa hte de sha yu na ngu nga nngai, nga na tsun ai ni manu mana nga ai. Dai ni nang ra nga ai, la na bai n re, a num na bai n re, Hkristu re, mungkan ntsa hta na a matu awng dang lam gaw, na a matu ahkyak dik n re, mungkan ntsa hta awng dang ai ni manu mana sum ai ni law law nga ai. Lai wa sai 2017 ning hta, Dingda Korea mungdan hta grai amying kaba ai Rob Asu daw nung kasha langai mi, manu mana amying kaba ai mungkan ting shi hpe chye ai, shi kawoi dwi nawku jawng na wa yang, agung si lu na si taw nga ai. Shi a shingdu labau hpe sagawn yu yang gaw, gumhpraw n lu ai lam mung n nga ai, yawng hkum tsup ai ja gumhpraw lu ai nga mu nga mai ai, tsawm ngu mung tsawm dik, mungkan ting mung shi prik dat lu ai. Shi si ai shaloi mungkan ting na prik dat mi hkrap ai. Yawn ai, shi na kawoi dwi ni yawn ai. Dai ni anhte a asak hkrun lam hta bai mi yu ga, awng dang lam a matu Karai Kasang ngu gaw, Karai Kasang langai sha re ai. Karai Kasang hta lai na anhte hta awng dang na lam kadai n nga ai. Dai majaw awng dang ai Madu Yesu Hkristu hpe nang hkap la kamsham na grai ahkyak ai. Madu Yesu Hkristu gaw awng dang ai wa ngai rai nga nngai, nga tsun ai. Ngai gaw mungkan hpe awng dang ni ai, nga na tsun ai. Yawhan laika daw kaba 3 daw kaji 16 hta, kaning rai nme law, Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni nlang hte gaw hten bya n hkrum ai sha, htani htana asak lu la u ga nga, Karai Kasang gaw shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de jaw kau ai kaw du hkra tsawra wu ai, nga na tsun ai. Karai Kasang a kasha hpe kamsham ai ni gaw hten bya n hkrum ai. Hten bya n hkrum ai ngu ai gaw, asak wenyi mu hten bya n hkrum na, hkumhkrang mu hten bya n hkrum na, hpe tsun ai nga, htani htana asak lu la mu ga nga, htani htana asak lu la u ga nga na Karai Kasang gaw, shi a kasha shingtai hpe mungkan ga de jaw kau ai. Dai hpe kamsham jang, na a asak wenyi gaw hpang na matu nang n hkrit ra sai. Hpa mi pyi ni Karai Kasang lit la ya sai, sumsing shang sha lu ai kasha, Karai Kasang hte seng ai masha, sumsing a kasha tai lu sai, ngu hpe sakse, shi nan lit la na, mahkam hkam nga ai ga le. Nang Madu Yesu Hkristu a hpang de kayin wa u. Yesu Hkristu hpe hkap la kamsham dat u. Nang rai yang, nang lu, nang ra nga gaw Hkristu re ngu hpe nang chye na re. Shingran laika daw kaba 3 daw kaji 20 hta, yu mu, ngai gaw chyinghka akawk let tsap nga nngai. Nye a nsen na nna chyinghka hpaw ya ai wa, kadai kaw rai timung, ngai shang nna, shi hte rau lu rau sha na nngai. Shi mung ngai hte rau lu rau sha na ra ai, nga tsun ai. Madu Yesu Hkristu gaw na a chyinghka sa akawk ai, na a masin salum hpe akawk la ai, nang hpaw dat u. Nang hpaw ai rai yang, Karai Kasang a Kasha Yesu gaw shang na re, na a masin salum hta. Shi na a masin salum hta rawng nga ai rai yang, nang shi hte rau pyaw na re, shi hte nang rau lu rau lu sha na re, shaloi jang nang ra nga ai Hkristu hpe nang lu la myit dai. Hkristu hpe lu ai wa gaw, asak lu ai wa re. Asak lu ai wa gaw galoi mu kawsi hpang ga n hkrum ai Karai Kasang a Kasha tai lu na myit dai. Karai Kasang a Kasha tai lu ai gaw arawng re ai. Karai Kasang a Kasha tai lu ai ahkaw ahkang gaw kaba la ai ahkaw ahkang re. Dai majaw Karai Kasang hpang de shang u, akyu hkan hpyi u. Karai Kasang e, ngai ra nga nngai nang hpe. Karai Kasang e, nye a asak wenyi mahkra hpe na ta de ap nngai. Na a hkye hkrang la ai chyeju ngai lu la ni ai, chyeju dum nngai. Ngai ra ahkyak nga ai mungkan lam n re. Na a hkye hkrang la ai kabu gara shiga lu la ai lam gaw nye a matu manu dan dik ai hkungga rai sai. Yesu e, nye a asak hkrun lam hpe nang up hkang rit. Nang n lawm yang ngai asak n hkrung gwi nngai. Nang lam woi rit, nang lam madun rit. Nye a lagaw shut yang lagaw shading ya rit, ta shut yang ta sharai ya rit. Nye a asak hkrun lam mahkra, nang ngai hpe hkye hkrang la ai Yesu Hkristu a mying ningsang hta kyu hpyi nngai law. Amen. Karai Kasang gaw anhte hpe tsawra ai majaw, shi a Kasha shingtai hpe mungkan ga de dat dat ya sai. Madu Yesu Hkristu gaw anhte a matu wudang ntsa hta nni nkri si hkam sai. Lup makoi hkrum nna masum ya ngu na jahpawt hta shi hkrung rawt wa sai. Shi hpe kamsham ai ni nlang hte gaw, Karai Kasang a Kasha tai lu ai ahkaw ahkang lu na sai. Ndai ram kaba chyeju hpe anhte gara hku htang lu na rai ta? Gara hku nna wa lu na rai ta? Karai Kasang a chyeju hpe anhte n lu wa ai rai tim, anhte galaw lu ai lam langai mi nga ai. Nang ndai mungga hpe madat ngut sai rai yang, like, share galaw ai hku nna sasana galaw u. Nang nan hkam la lu ai zawn, manang wa hkam la lu hkra nang bai shakut ya u. Shara na WeChat gaw matut mahkai wa nna mungga hkam la mayu ai rai yang, WeChat ID Hosanna 11456 re, dai hpe sek galung pawng ya na nngai. HOSANNA 11456 re, Hosanna 11456 ngu nna ka bang jang, shara kaw hkrang wa sai. Shara kaw matut mahkai wa shaloi, tinang a mying majing hpe ka bang nna add wa ya rit, shaloi dai wa hpe hkap la na rai nga ai. Kaning rai nme law, makam masham a marang e chyeju hte sha, nanhte hkye hkrang la ai hkrum myit dai. Dai gaw, nanhte kaw na n rai, Karai Kasang a kumhpaw kumhpa sha rai nga ai. Yu u, madat mara ai gaw hkungga shan hta grau nga ai. Tsun ai hku hkan ai gaw, sagu la sau dung hta grau kaja nga ai. Hkum malap, mungga like, share galaw ai hku nna sasana galaw ga, madat mara ai, na a asak hkrun lam hpe Karai Kasang grau htum ai shaman chyeju bai jaw ya u ga.